Нуисьёс интыяськемын, камера пуктэмын, микрофонъёс юнматэмын. Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаысь берпуметӥ иворъёсын тодмато Таня Боброва но Сергей Григорьев. Ӟечбуресь, гажано эшъёсы! Умоесь! Ми туннэ вераськом хоккейной коробка сярысь. Ирина Евдокимова медиацентрен но школаен кивалтӥсь. Гожтӥськон вискын пиналъёсты нодъя. Иворъёс огшоры, кӧсыт медам луэ, отын мылкыд шӧдӥськыны кулэ. Ог-огды шоры тоже учкылэ, я вала. Тӥляд вераськиськоды, тӥ синъёсыныды вераськиськоды. «Шудо ми» медиацентр Вуж Шудья школаын Рыбаков фондысь утэм ӝыны миллион манетлы луыса кылдытэмын. Пиналъёс та медиацентр котыре биниськемын. Иворчиослэн ужъёсынызы, нош со вакчияк возьматонъёс, интервьюос, мерлыко вотэсын тодматскыны луэ. Кырӟасьёсты сцена вылысь адӟыны. Вераны кулэ, кырӟанъёсты гожъяны юрттэ та школаез ик йылпумъям, али студент Иван Гусев. Аделина Игнатьевалы туж яра соин ужаны. Вордскем шаер, вордскем инты, быдэс улон та кылъёсын. Нылаш нырысетӥ классысен кырӟасько, шуэ, тужгес но удмуртъёссэ быдэстыны яратэ. Яратӥсько кырӟан. Ветлӥсько Алнаше но кырӟаны. Кырӟанъя трос конкурсъёсы ветлӥ ни. Трос вормылӥ ни. Грамотаос трос басьтӥ. Тазьы нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс усьтыны яке нош калыке поттыны луонлык сётэ медиацентрын дышетскон. Но та ваньмыз ӧвӧл на. Вужшудьяос зэмос газет печатланы луонлык сётӥсь принтер басьтӥзы. Школа газет татын 2007-тӥ арысен потэ ини, нош табере солэн тусыз яркытгес но узыргес луиз. Вообще тани школаын потэ, чтобы кыӵе ке но движение мед луоз шуса. Кылсярысь, таяз субботае ми доры лыкто ньыль ёросысь дышетӥсьёс, пинал егитъёс, татын луоз турпар семинар, Юлия Шахтина ортчытэ. 19, 20 октября ми ӧтим Влад Степановез, тоже тани та медиа, школа юного блогера ортчоз татын. Вуж Шудья школаын 53 пинал дышетске. Урокъёс бере уж татын кулэезъя радъямын. Чырткем нылпи спортэ кыстӥське, чырмытэз ки уже, но ваньмызлы тунсыко йӧто туала ӧръёс, медиатехнологиос, интернет луонлыкъёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».